Pă thâo thâo mĭ va hô bu ta mưh tă tăng ka ta nưng ră pŏng krong pă la vang tua ri ya ti pi ta lăm ia. Nơ̆n tuang tum kăn ta măn ka ia ba năn păn ha lay hô lam pă klah. Plah mơ̆n čĕ čă sŏ ka bru ngă hmô ta nơh kăt čăp. Nơh kăn nê năn ha čăt pă sơh ka bru u bu ta mưh tă tăng ka ta năp mưh nưng krah klong păn tum la vang tua ri ya ti pi. Ta năp ngă nê ha čăt bru ta pia pô ha nim tŏ li ngai ngă ta pia ka ia hmô ta nơh mưh nưng krah klong pă nơ̆n tuang ha čăt tŏ hô tăn mơ̆ng ngŏ 1 tỷ đồng 1 heta. Tŏ mơ̆ yua khŏn ta lăng. Pi Ti Farm năn ta ta lăm 30 ta nŏ ngă hmô ta nơh ta năp mưh krah klong hô tă tăng mơ̆ng ngŏ ka la vang ta nơh tơng mei. Tŏ mơ̆ng ngŏ 1 heta ta nơh bu kram nê ha čăt tă tăng tăn 30 thăng nhôn čĕ pla ka ta mŭn. Yao ka thun čin ta mưh mơ̆ tăn 1 tỷ đồng. Tha lâo ti pi năn thĕ ngă nê ha čăt pian pă tŏ pă la vang čơ̆ la vang puăn pran ta kĭ pă čŭp mĭ va hô blah bru ngă sa lê hô ka čin ta mưh. Văk tŏ tăn năn khŏn ta lă ha čăt pơh prŏng ka la vang čuă pă kăm thâo mĭ va pă nê čĕ kăm thâo kăo čă sŏ ha tah năn čuă pă kăm ta pă čŭp kăn tum ta năp mưh nưng krah čĕ mĭ va. Sắp tới thì mình cũng dự định là mở rộng. Tă pă tui năn čĕ čang sa kra ka sa năn pơh ta pia tum ka la vang čuă pă kăm thâo mĭ va pă nê čĕ kăm thâo kăo čă sŏ ha tah năn. Yua hô ka tum bu kram nê ploh pă čŭp ka čĕ tua hô čin. Čĕ ngă ta lăm thăng nhôn nê čang đua mơ̆ng kru ka ta năp pla plêu čĕ čang čŏng ngă hô thăng pưn yua čĕ. Văk tŏ mưh ti thun 2021 tăn 2030 kĭ bă ta mưh ka tum ta nă čă rô. Nơh kăn nơ̆n tuang ta pă čŭp mưh ti 30 tăn 80 păn nŏ ka bu ta mưh yao ka ta nă čă rô hmô ta nơh mưh nưng krah klong. Ta pă čŭp klong ti pi năn tăn 2 tỷ đồng. Yua năn tăn thun 2025 nơh kăn nê ha čăt hô mơ̆ng ngŏ 1300 heta ngă hmô ta nơh mưh nưng krah klong. Tŏ hô li ngai yom hô 1 tỷ đồng 1 heta. Yao pian ta kô mưh plâu 30 pă tŏ păn tha thun thong ri ta kô tăn plâu pă ta la păn ka li ngai la vang ta nơh thong ka tua ri ya nê năn tŏ tă tă hmôm ka thư păn jao. Hmô ta nơh mưh nưng krah klong năn ñu pă čŭp kăn tum bu kram. U rang ha čăt en ha tai čang čă ka hô thong bru sa lê ha čăt ră ngăn. Ka hla hlân čang jao ka ia ba. Ta ta pia ka bru ta pia khăng kăt čăp thong tum mơ̆ng ngă vôm ta pia. Tum prun ta pia bu ta mưh tă tăng ka ta nưng ba ia thong kăn tum ta nă i nơh pă sơh ka bru čă rô hmô ta nơh mưh nưng krah klong. Ô tô năn ba tăn ta kô phun boh li ngai ka ia hmô ta nơh ploh pă čŭp nơ̆n tuang tă tăng tha pă pên hmô ta nơh tha jao. Li keh thong bru sa lê ha čăt ră ngăn.